Seo Blaenau Ffestiniog ann an ceann a tuath na Cuimrigh. 'S e baile a th' ann a chaidh a thogail gu h-àrd anns na beanntan, air sgàth an t-sreath mhòr de sglèat a tha laighe gu domhainn fodha. Dh'fhàs am baile suas timcheall na cuaraidhean sglèat aig deireadh an 18mh linn agus aig toiseach an 19mh linn. Aig toiseach an 20mh linn, bha sluagh de chòrr is 11,000 a' fuireach an seo. Chaidh rèile Ffestiniog a thogail anns an 19mh linn gus an sglèat a ghiùlan chun a' mhara ann am Porthmadog, às an gabhadh a ghiùlan air feadh an t-saoghail. Dh'fhaodadh sibh a ràdh gur e Blaenau Ffestiniog am baile a chuir mullach air an t-saoghal anns an 19mh linn. Ann an 1862, chaidh an talla margaidh eireachdail seo a thogail air a mhaoineachadh leis a' mhòr-shluagh. B' ann an seo a rinn David Lloyd George a' chiad òraid phoilitigeach aige. An-diugh tha na tha air fhàgail de ghnìomhachas na sglèat air ainmeachadh mar làrach dhualchas na cruinne le UNESCO. Tha a' Chuimris uabhasach làidir fhathast sa sgìre, agus 's ann am Blaenau Ffestiniog a tha cuid dha na còmhlain roc Cuimreach as ainmeil an-diugh. Tha mise air a bhith fortanach a bhith a' fuireach an seo fad na 24 bliadhna a dh'fhalbh. O'r môr i'r mynydd uchaf, siarcod, adar mân. Mae'n profi pethau newydd, fel llanw dros y traeth.